بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. Гертиден де, Аллагьу Тааланы рагьмусу ювукъдур яхшы затны этмеге айланагъанлагъа, дей. Этегенлеге айрокъда. Сонг дагъы аятда айта Аллагьу Таала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Къул, сен айт, гьей къулларым, Аллагьу Таала пайхаммаргъа айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, мени къулларым, деп Аллагьу Таала айта, айт, дей. Оьзлер нечакъы кёп гюнагь этген буса да оьз напсына, дей. 30 йыл гетди, 40 йыл гетди, 50 йыл битип тура, адам лавлап тура. Бир токъташып битмей тура. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Пайхаммар даим кёп этеген дуасы: гьей юреклени алышдырагъан Аллагь, юрегимни къатдыр ислам динде, деп пайхаммар тилей болгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шу бетон нечик къатма тарыкъ? Биз тилемей нечик болабыз? Гьар намазда шу дуаны этмеген адам шу дуаны аз этеген адам, деген. Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шончакъы да кёп эте болгъан. О саялы гьар намазны артында да аттагьият охуп битгенде: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Гьей юреклени гьалларын алышдырып къоягъан, юрегимни сени ёлунгда, Аллагь, къатдыр, токъташдыр, деп дуа болгъан. О саялы, валлагь, менден башлап, къайсыбыз да гёребиз, нечик заипбиз, хантавбуз, гюнагьлагъа тюшебиз. Бир-бирде ачылыкъ этесен, бир-бирде не гьалгъа да тюшебиз. Шо саялы пайхаммар этген сонг шо дуаны бизге, валлагьи, дагъы да кёп этме тарыкъ. Неге тюгюл эсе, пайхаммар алайгьиссалату вассалам къоркъунч берген бизге. Ахыр замангъа ювукъ болгъанда, деген, муъмин адамлар, бирлери эртен бусурман буса, ахшамгъа капир бола, деген. Ахшам бусурман буса, эртенге капир бола, деген. Шончакъы да динден чыгъагъан затны кёп этеген бола. Ай, шу дини дагъы булманы чыкъмаса да, динден тайма шу аз, тайгъалама аз къалагъан кюйде. Огъар оьзюбюз шагьатбыз, уьюбюзде гёрюп турагъан, телевизорлардан гёрсетип турагъан шаркъалар, саякълар, оланы артист кинолары, бир де сужда этмеген, намаз къылмайгъан, Аллагь къайсы якъгъа бакъгъанын билмейген, шолагъа багъып саллай семья, къатын-къыз, яшлар. Иманы бар адам шулай затланы этип боламы? Биз шончакъы да шолай оценкабыз бизин, эгер Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, асгьабалар бизин гёре болгъан буса, биз этеген енгил шо гюнагьларда да тюшегенибизни. О вакътиде айта болгъан: сизин бусурмангъа санамас эди болгъан алдынгъы асгьабалар, сизин шу кюйде гёрсе, деген. Биз саялы къан тёкген, дав этген, айлар булан, йыллар булан оьмюрю, агьлю, яшларын ташлап динни бизге етишдире, а биз ятып диванларда да гьарамгъа агьлю, семья, ата, яшлар бирче къарап болабыз. Мунафикълеге, капирлеге. Къарагъыз, гьар ожакъда биз, валлагь, Къуран саламан, Къурангъа бакъдыр деп антенналар салабыз. Я, Къурангъа нечакъы заман къарайбыз? Насигьатлагъа нечакъы заман къарайбыз? Валлагьи, бир-бир ожакъларда айлар гетип къалады Къуран салынмагъан кюйде. Насигьатлагъа да бир шонда бир тынглар, бир ярым сагьат тынгласа, битди шо, дагъы сав гюнге насигьат ёкъ, бир жумагъа таман шо. Шолай, къардашларым, не этме тарыкъ? Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин гёзюбюзню ачсын шулай геч болгъунчагъа. Сонг къабурда гёзлерибизни ачып эс тапгъынча, мунда эс тапмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бу арап адам, арап алим адам хабарлайгъан хабардан эсгеремен. Бир жагьил адам гелип, оьзюню тавба этген къайдасын хабарлагъан. Нечик улан эди, нечик айлана эди, не ёлланы юрюте эди, шо барзаны англатып, ахыры не болгъанын. О Къуран аятда Аллагьу Таала айтагъан аят шу аят: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله». Гьей Аллагьны къуллары, оьзлер нафсларына гьатдан оьзюп, гьатта кёклеге етишемсе де сени гюнагьларынг, денгизлер, ер юзюне гирмеймсе де, она исраф. Шунча уллу гюнагьларынг бармса да, «لا تقنطوا من رحمة الله». Аллагьны рагьмусундан умут уьзмегиз дей. Иблис алайгьи лаънат айта: «Аллагь сенден гечмежек», – дей. Сен айтасанг: «Бек гечежек, мен тавба этемен бугюн, бу сагьат». Аллагь айтып тура чы: «إن الله يغفر الذنوب جميعا». Аллагь бары да гюнагьны гечемен деп айта. Мен сагъа инанайым, малъунгъа, яда Аллагьгъа инанайым? Муъмин адам къолун гётерип: «Я Аллагь», – десе, Аллагьу Таала бошуна къолун шону къайтармагъа. «إن الله حيي كريم», – дей. Аллагь уялагъан, о чомарт дей. Биревню бир уялтып, бир затын алып къоюп боламысан, Аллагьгъа шу къолларынг гётерсенг, Аллагь бошуна къайтармай деп айта. Аллагь гечмечи гечмейми? Гюнагьларындан гечип, шу гюнагьларын, «يبدل الله سيئاتهم حسنات», – дей. Аллагьу Таала оьзюгер чакъырма сююп оьзюню къулларын, шунча гюнагь этген буса да, «Мен сизин гечме де гечип, этген яман затларыгъызны яхшы затлагъа да айландырарман», – деп айта Аллагьу Таала. Шайтанны шу сындырасан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Сизден биригиз гюнде бир гюнагьны 100 керен этсе, шу адам сонг Аллагьдан гечмекни тилесе, Аллагь, мен ондан гечемен», – дей. Магъа къыйын тюгюл дей. Шу адамны жаны чыгъа алгъынчагъа дейин. О шайтан сюе Аллагь сенден гечмежек деп бизин башыбызгъа салып: «А, шу кюйде тур, амал болур, сонг заманынг болур, тавба этерсен», – деп, шайтан алдатып, алдатып, гьатта хабарсыз шо къуюгъа тюшюрюп къойма сюе сени. О саялы Аллагьу Таала айта: «100 керен этсенг де бир гюнагьны геч деп тилеп тур», – дей. «Мен сенден гечемен», – дей. Шайтангъа Аллагьу Таала жавап берген. Шайтан айтгъан: «Я Аллагь, – деген, – мени къой къыямат гюн болгъунча», – деген. Адам алайгьиссаламгъа абур этмеген, сыйлагъан заман, сыйламагъан заманда. Аллагьу Таала Иблисге алайгьи лаънатгъа жавап берген. Шунча намарт болгъан, Аллагьгъа бетге-бет, Аллагьны гёреген, Аллагьгъа къуллукъ этеген Иблис, Аллагь оьзюгер, Аллагьгъа къаршы туруп тура. Шону тилевюне Аллагь жавап берген сонг, нечик Аллагь рагьмулу Аллагь болма тарыкъ? Оьзюню къулларына «Я Аллагь» деп, башын суждагъа этип, къолларын гётерген, гёзюнден гёзьяш тёкген муъминлеге жавап бермежекми? Бир керен бир адам гелип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къабуруну янына гелип айтгъан: «Я Аллагь, – деген, – я Аллагь, – деген, сен менден гечсенг, – деген, – шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассалам бек шат болажакъ», – деген. Шат бола Пайхаммар, оьзюню умматындан бирев гечилип, женнетге гирме насип болса, огъар Пайхаммар сююнежек деген. Сонг деген: «Аллагьым, сен менден гечсенг, – деген, – мен талайлы болажакъман, мен де къутулажакъман, сени къулунгман чы, Аллагь, мен шайтанны къулу тюгюлмен, мен де талайлы болажакъман», – деген. Эки. Уьчюнчюсю: «Я Аллагь, – деген, – сен менден гечсенг, – деген, – шу сени душманынг Иблис бек пашман болажакъ», – деген. Сонг айтгъан: «Я Аллагь, – деген, – сен менден гечмесенг», – деген. Пайхаммарны равзасында токътап, бир араб бадави простой тил булан айта: «Я Аллагь, сен менден гечмесенг, – деген, – сени къулунг гьалак болажакъ, – деген, – жагьаннам агьлю болуп. Сени досунг, сени аявлу Пайхаммарынг пашман болажакъ, оьзюню умматындан бир адам жагьаннамгъа гетди деп айтып», – деген. «Аллагьым, сен менден гечмесенг, – деген, – сени душманынг шайтан, умматны душманы, о да сююнежек, бир адамны жагьаннамгъа алып барып болдум деп. Я Аллагьым, сен чомарт Аллагьсан. Гьаша, болма болагъан зат тюгюл, – дей. – Сени къулунг шулай гелип сенден тилеген заманда, шайтанны да къандырып, сени досунг Пайхаммарны да пашман этип, сени къулунгну да гьалак этип болуп болагъан зат тюгюл чю, Аллагь», – деп, шулай сёйлеп, шу сёзлени де айтып, Пайхаммарны къабуруну янында Аллагьгъа ялбарып гетген деп айта. О заман къабуруну янында юхлап тургъан бир салигь, яхшы адам болгъан деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо яхшы адамгъа тюшюнде гёрюнюп, о яхшы адам хабарлагъан бу затны. Эшитип тургъан бу араб тилеген кюйюн Аллагьдан. «أدرك, шо арабны артындан етиш, – деген, – ва огъар сююнч бер, – деген, – Аллагь оьзюнден гечди», – деген. Гёрдюнгмю? Аллагьу Таалагъа кёп замок ёкъ онда. Къолунг гётердинг, башынгны сужда этдинг, юрегингни пашман тутдунг, болду Аллагьу Таалагъа. Гьали хабаргъа гелебиз, къардашларым. «هدايتي على يدي». Мени тюзленмеклигим шуну къолунда болду деп, оьзюню яшыны гьакъындан хабарлай бу адам. Оьзюгер 30 йыллар болуп турагъан заманда биринчи яшым тувду деп айта, Салим деп айтып. Гьали шо яш тувгъунчагъа болгъан ишлер. Шо гечени бир де унутмайман деп айта. Оьзюмню жагьил къурдашларым булан дей, йыбав этеген ерлерде айланып тура эдим дей. Бир де гьарамгъа къарамай. «Красный вечер» деген кюйде бир зат да рамка ёкъ эди магъа дей. Бек къурдашларымны кюлетип биле эдим дей. Бек гьюнерим бар эди адамны мысгъылламагъа, бирев сёйлеген тавушу булан сёйлемеге дей. Ону сокъур буса, сокъур мысгъыллап, ассакъ буса, асгъыллап, мысгъыллап. Мени гьатта къурдашларым да менден арекге тайма башлай эди. Менден, тилимден къутулмакъ учун бары да айрылма башлай эди. Бир гече сокъур адамны мысгъылладым дей, базарда айлана туруп. Ассакъ адамны гёрдюм дей, аягъына чалтакъ салып, ону йыкъдым дей. Шо кюйде кюлеп, шо не яман зат бар буса этип, гече уьйге гелдим дей. Къарасам, къатыным бар эди дей, къарап, пашман бек дей. «Къайда эдинг, гьей Рашид?» деп айтды дей. «Я мен космосда эдим», деп айтдым дей, мысгъыллап. «Я къурдашларым янында эдим», деп айтдым дей. Къатыныма къарадым, адамны языгъы чыгъагъан кюйде эди дей, гёзьяшлары акъма туруп. «Гьей Рашид, мен бек талгъанман», деп айтды дей. Бу тогъузунчу ай яшгъа токътагъан вакътиси болгъан. Гёзьяшлары акъма башлай дей. Шо ерде ойлашдым дей, гьа, къатыныма къарамагъанман деп айтып. Бек кёп айлана туруп дей, о якъ-бу якъгъа. Аз этме тарыкъ магъа шо айланышларымны деп ойлашдым дей, къатыным гёзьяшларын гёрген заманда дей. Сонг бу шо къатынымны да алып, больницагъа алып бардым дей, яш табагъан. Докторлагъа телефонумну да къоюп, уьйге гетдим дей, шо вакътда да къыйында турмай. Яш тувгъан заманда магъа звонить этди дей докторлар. «Сагъа Салим деп улан тувду», деген. Бардым больницагъа алгъасап, баргъан заманда докторгъа башлап, докторну янына гир деп айтды дей. «Я, яшымны гёрейим башлап», деп айтдым дей. «Яшны къой, башлап докторну гёр», деп айтды дей. Бардым докторну янына, гирдим дей. Доктор айтды дей: «Ола, яшынг бираз кюю яхшы тюгюл», деп айтды дей. Яшгъа къарасам дей, бетине, гёзлери буланч. Субгьаналлагь деп шо ерде юрегиме гелди, шо мысгъыллагъан сокъур адам бар чы. Гёзлеринден бузукъ яшым дей. Амма къатыным: «Яшым сокъур болса да, пашман болмай», дей. «Аллагьдан гелген затгъа рази бол», дей. Кёп айтды магъа дей, «Этме шу затны, мысгъыллама адамланы, сёйлеме гишини артында», деп айтып дей. Озокъда, къатынны ихтияры бар дей айтмагъа. Шо айтагъан сёзлерин айтмагъа. Уьйге яш гелди дей нечик де. Яш йылагъан заманда яшны къоюп, бириси уьйге чыгъа дей. Яшгъа да шо вакътиде эс тапмайман дей. Яшны да бир гёзлери де сокъур деп айтып, юрегим сююп болмай эди. Озокъда, сюймей де, ону гёрюп ярамай тюгюл эдим дей. Но сююп де тюгюл эдим дей. Амма яшым дей, къатыным яшдан сююнюп бек дей. Арив сююнч де этип, зат этип тур дей. Аватларын алма башлагъанда биринчи яшым бек сююндю дей, но арадан къарадыкъ дей, аякълары да ассакъ болду дей. Шу базарда ассакъланы мысгъыллагъан йимик дей. Шолай арадан заманлар гете туруп, шу дюнья алдатды дей. Огъар да онча гьайым ёкъ дей. Эсиме геле эди, къурдашларым, мен йыбав этип, оланы кюлетип тураман деп. Олар бары да, оказывается, мени мысгъыллай болгъан экен дей. Къатыным дей, яхшы къатын бу ерде. Мени нечакъы яман юрюсем де, яман юрюгенине ялкъмай дей. Даим яшланы атасы деп, яхшы этмеге, тавба этмеге чакъыра дей. Арадан заман гетип, къатыным яшны, Салимни, бир сакъат яшланы, ярты яшланы береген больницагъа, бир уьйретеген ерге берди дей. Шону къатыным, мен нечакъы алып берсем де, къатыным шу яшны кёп сюе деп айтыр. Шу Аллагьдан гелген затгъа рази болуп дей. Бир гюн дей, арадан заман гете туруп, бирдагъы яшларым да тувуп дей, яш уже уллу болгъан. Бу эс тапмагъан, гьали 30 йылдан уже 40 йылгъа ювукъ барып тура. Бир гюн жума гюн, жуманы вакътисинде арив жувунуп-кийинип гетме айланаман, дей, шо сакъат уланы бар чы уьюндеги, йылама башлай, дей, агь уруп, дей. Мен бугъар къарадым, дей. Бу неге, нечик агь уруп, неге йылай бу гьалда? Бу гьалда йыламай эди мен гетегенде. Бугъар не иш болгъан деп, шо яшгъа къарама башладым, дей. Гетеген ериме токътап айтдым, дей: «Гьей, Салим, неге йылайсан?» — деп айтдым, дей. О яш йылавун токътатып, дей, эки ягъындан излеме башлай, дей. Къарадым, бу улан менден къача, дей. Айтма сюймей, дей. Сёйлемей, дей. Бир уьйге гирип гетди, дей, улан, дей. Улайына гирген заманда сорайман: «Я, неге йылайсан? Не иш бар? Не болгъан сагъа?» — деп айтаман, дей. О вакъти себепни айтды, дей. «Я, къардашым Умар гелме тарыкъ эди. Бугюн жума гюн. Мен жумада лап алдагъы рядда бола эдим. Мени бугюн жумагъа ким алып баражакъ?» — деп йылай болгъан сакъат яш. О заман юрегиме тийди, дей, шо сёзлер. Шо вакъти авзум тутдум, дей. «Таман, таман, таман, токъта», — деп, оьзюм йылама башладым, дей. Оьзюм де билмеймен неге айтдым бугъар бу сёзлени, дей. «Я, Салим, я, Салим, бугюн сени межитге ким алып барагъанны билемисен?» — деп айтдым, дей. «Озокъда, Умар алып баражакъ», — деп айтды. «Озокъда, Умар алып баражакъ», — деп айтды, дей. Айтдым, дей: «Валлагь, ёкъ, Салим. Умар алып бармажакъ сени. Къардашынг Умар. Мен алып баражакъман сени», — деп айтдым, дей. О заман Салим инанып битмей эди. Эсине гелди, гьали оьзюн мысгъыллай, йылайгъан саялы деп айтып. Гёзьяшларын сибирдим, дей, Салимни, дей. Къолундан тутуп: «Юр, барайыкъ», — деп, машин булан алып барма сюйдюм, дей. «Атам, мен гьар заман юрюп барып тургъанман межитге. Мен гьар аватыма Аллагьны янында зувап къаравуллайман. Къой, мен юрюп барайым», — деп айтды, дей. Амма атасы айта: «Мен, дей, эсимде ёкъ, дей, къачан межитге гиргеним эсимде къалмагъан, дей. Къачан сужда этгеним де эсимде къалмагъан», — дей. Юрегим шо ерде бир ойлашды: «Бу сакъат яш, муну башы не гьалгъа, юрюп барма сюе, лап алда токътама сюе, бары да халкъ межитге юрюп тура», — деп, шо ерде бираз оьз-оьзюм булан сёйлеме башладым, дей. Нечик де шо Салимни алып гиргенде, алгъа гирмеге ер болду, дей, алда рядларда. Алып Салимни де алгъа гирип, жума насигьатгъа да тынглап, жумадан сонг Салим айтды магъа, дей: «Атам, Къуранны алдыкъ гьали», — деп айтды, дей. Къуранны алдым, дей. Къуранны алгъан заманда ойлашдым, дей: «Я, бу сокъур яш, гьеч юрегин бузмайым дагъы шуну. Къуранны тилей, алып берейим тилавуна гёре», — деп, Къуранны бердим, дей. «Ач Сурату Кагьфны», — деп айтды, дей. «Жума гюн охулагъан Уллу Алгьамны ач», — деди. Ачдым, дей, Уллу Алгьамны, дей. Шо Уллу Алгьамны ачгъан кюйде Къуранны охума башлай, дей. Сокъур кюйде, гёнгюне уьйренген Уллу Алгьамны. Етти-сегиз бет бар. О Къуран охума башлагъанда ичимден къартылламакъ, йылав гелме башлай, дей. Бек йыладым, пашман болдум, дей, шо ерде, дей. «Магъа къара, бугъар къара», — деп айтып, дей. Шо ерде оьзюм йылама башладым, дей, гёзлерим юмуп. Къарасам, бирев гёзьяшларымны сибире, дей, йымышакъ къоллары булан. Къарасам, ким, дей? Шо уланым гёзьяшларымны сибире, дей, оьзю уланы. «Сабур бол, атам. Бары зат яхшы болажакъ. Сабур бол, атам», — деп, арив сёйлеме башлай, дей. Къатыным уьйдеги къыйналып тура эди. Салим нетди экен, жумагъа бардымы экен? Атасы къайда алып гетди къойду? Паркгъа алып гетдими? Къайда алып гетди? Жумагъа алып бармай къойдуму? Билесиз чи, гьар заман жумагъа барагъанны. Къатыным мен жумагъа алып барып, жумадан бирче гелгенин билген заманда, бары да къайгъысы шатлыкъгъа айланып, анасы шат болуп, бек сююндю деп айта. Шо гюнден берли шо яш этген асар магъа бир гюн де межит жамаат намазны къоймадым, дей. Бары да яман ёлдашларымдан да айрылдым, дей. Межитде яхшы адамлар булан къурдаш болдум, дей. Иманны татывун билдим, дей. Дюньядан нечик тарыкъсыз дюнья мени алдатып тургъанын англадым, дей. Къуранны нече керенлер охудум, дей. Шо мен азына алдын йыллар булан Къуранны ачмагъан адам, дей. Тилим зикру булан турду деп айта. Ла илагьа иллаллагь, Аллагь, Аллагь. Шо гьар заман мысгъыллап тургъан, адамланы артындан сёйлеп тургъан тил. Шо ерде билдим, дей. Мен гьали агьлюме, яшларыма ювукъ болма башладым, дей. Къатыным да гёзьяшым, сююнюп, гёзьяш йылагъанын токътамай эди деп айта. Салимни гёрген адам, дей, шонча авруйгъан, сакъат буса да, эсине геле эди, дюньяны пачасы деп айтды. Шончакъы да бек шат эди Салимни уланы, дей, атасы тюз ёлгъа тюшгенине. Тек арадан заман гетип, мен бир 3 айгъа Аллагь учун даъватгъа гетдим, дей. Къурдашларым булан бирче динге чакъырайым деп айтып. Ойлашдым кёп, гетейимми, гетмейимми деп айтып, дей. Истихара этдим, дей, истихара этген заманда къатынымгъа да сорадым, олар бар деп айтды. Аллагь учун айланып гел дагъы да ерлеге. Башгъа муъминлени де гёрюп гел деп. Шо заман мен гетип барагъанда уланым сююнюп, Салим менден, дей, къаркъарамны къучакълай, дей. Эгер боламыса башымны оьбюп, башымдан да оьбер эди деп айта. Шо кюйде атасына уланын да ёлгъа салгъан. Шолай Аллагьгъа таваккул этип гетдим, дей. Алгьамдулиллагь, Аллагьгъа макътав болсун, визалар да гелди. Ёлдашларым да, мен де чыкъдыкъ даъватгъа. 3 ай. 3 айны ичинде къатынгъа сёйлеймен. Сорайман, яшлар нечикдир, оьзю нечикдир, Умар нечикдир, Халит нечикдир деп. Сагъынып тураман деп сорайман, дей. Валлагь, дей, амма сагъынагъаным, шу лап мен сюймеген, къарамайгъан яшым Салимге бек сагъына эдим, дей. Амма Салим, мен сапаргъа гетгенли, бир де тавушун эшитмеген эдим, дей. Яда мадрасада бола эдим экен, дей, Къуран охума барып, межитге уьйренип, дей. Гьар гезик, я, Салимге салам айт, Салимге салам айт десем тюгюл, тавушун эшитип болмай эдим, дей. Къатыным кюлеп иржайып къоя эди гьар заман, дей, яхшы айтарман деп. Тек ахырынчы гезик къатынгъа сёйледим. Салимни ахтардым, салам бер деп айтып. Къатыным кюлемеди, дей. Шат болмады, дей. Иншаллагь деп къойду дей. Иншаллагь деп дагъы зат къошмай къойду дей. Сонг уьйге гелдим дей. Уьйге гелеген заманда умутум шу эшикни магъа Салим ачамыса дей. Шону гётерип къучакълажакъ эдим. Шону деп шу кюйде уьйге гелемен дей. Гирдим уьйге дей. Уьйге гирген заманда гиччи Халит гелди дей, чабып гелип. Гиччи уланым чабып атамны къучакълай дей. Баба, баба деп къучакълай дей. Я, Салим къайда? Салим деп, юрегим шо ерде де Салимни излей дей. Салим къайда, шо Салим къайда деп. Къатыным шо ерде гёзьяшлары пашман болуп, сёз сёйлеп болмай тутулуп къалды дей. О заман ана сёйлеп болмагъан заманда гиччи къардашы, дёрт йыллар болгъан, беш йыллар болгъан Халитге айтдым дей. Халит, къайда яш? Къатынгъа сорайман дей. О заман Халит айтды дей. Халит айтды, атам. Халит айтды. Атам, Салим Аллагьгъа къонакъ болуп, Аллагьгъа хоншу болуп, Аллагьгъа къонакъ болуп гетди атам, Салим деп айтды дей. О заман къатынына чыдап болмай, ачылып йылама башлады деп айта. Къачып, бириси уьйге де гирип, айтды, ола, артдагъы жума сен гелмеге эки жума къалып турагъан заманда Салимге яныв гелди. Шулай яныв гелип, больницагъа алып гетген эдик дей. Шо больницагъа алып гетген заманда эки жуманы ичинде, эки жума алда Салим гечинди деп анасы шулай Рашидге билдирген. Шо ерде Рашид билдим дей, бу Аллагьу Тааладан сынав экен, бар зат. Озокъда, къардашлар, сабурлукъ этдим дей бу болгъан затгъа. Аллагьгъа макътав да этдим шулай насипли, талайлы уланым болгъанына. О заман къатынына гёзьяшларымны сибирип, къучакълап, шу сокъур уланым, сакъат уланым болса да, нече де юрегим ярылды дей шогъар. О уланым сокъур тюгюл эди дей, мен эдим сокъур дей. Аллагьны ёлундан бу кюйде хантав тургъан, бу кюйде яман ёлдашлар булан тургъан. Салим тюгюл эди сакъат, мен эдим сакъат дей. Жамаат намазгъа юрюп болгъан, иманны ёлун тапгъан о тюгюл эди сакъат, мен эдим яман-яман ерлеге юрюп. Ишде Аллагьу Тааланы рагьмусу эркиндир. Алай Салим мен оьзюню къабул этме сюймеген, оьзюне къарама сюймеген. Шо ерде билдим дей, мени балаларым арасында лап да кёп сюегеним Салим болгъан экен деп. Нечик пашман болмайым, шо Салим себеп болгъан буса мени тюз ёлгъа салмагъа дей. Шолай, къардашлар, бизге болагъан балагьлар да, барысы да Аллагьны янындан бизге дарс, эс тапмагъа. Биз билмейбиз, бир-бирде авария болабыз, бир-бирде от тюше, бир-бирде яшларыбыз оьле. Аллагьны иши барысы да яхшы деп бусурман адам токъташма тарыкъ. Аллагьдан гелген затгъа инсан рази болса, Аллагьу Тааланы янында шо балагь оьзюгер уллу даража болуп табулар. Амма Аллагьдан гелген затгъа рази болмаса, шо гертиден де Аллагьны ачуву болуп, дагъы да уллу балагьлар салма бола Аллагьу Таала. Бир адам тилей болгъан деп айта: «Аллагьым, менден геч, Аллагьым, менден геч», — деп. Огъар къырыйындагъы адам айтгъан: «Аллагьдан геч деп тилеймисен, Аллагьым, менден геч, гюнагьларымны кафарат этип, гюнагьларымны саялы этген азапгъа тутмай», — деген. Балки, о адам билмей деген, Аллагь оьзюнден гечип бола деген, къоюп деген, оьзюню къолун гесип, яда шолай бир балагь салып деген. Гёресиз дагъы, бу яш тавба этмеклигине себеп болду сакъат яш тувмакълыгъы, сокъур яш тувмакълыгъы. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин абидул ихсан деп айта, оьзюню яхшылыкъларын гёрюп, оьзюнден гёрюп болагъан ниъматларын кёп гёрюп, шо Аллагьгъа шюкюр этмеге бизге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бизге бир балагь салып, бир таякъ уруп, бир къыйын зат гелип, шолай эс табагъанлардан этмесин, я Аллагь. Амин, амин. Я Аллагь, менден де гечсин, сизден де гечсин, барыгъыздан да бек гюнагьлагъа тюшеген бизбиз. Охума да охуп, билме де билип. Аллагьу Таала, я Аллагь, менден де гечсин, сизден де гечсин. Иманны ёлун бизге герти кюйде, тюз кюйде татывун тапмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين